Akha pa jiva. Mapola la. Zingkum paira jina. Lupā thing hangphangā. Ava kharui kharui la po jina la. Kharui kharui laga zingkum apaila thing hangphangā milu. Thing hangphangā milu. Da po. Kateokha ni jinava thangkachida lupā tharā maku tharā maku hi po jing. Laga khararpa chi lupā thing hangphangā pongpa chi samphang mak. Avāvana lupā thing hangphangā kaji pong paiki anaopali mi rara jila. Yang. Kateokha ni jiva. Thangkachida tharā maku tharā maku da poda chi mi jingda zingkum paila aniwui total sāda lupā lāra thing hangshini phungpa. Chieina naongarābing hāngngaipana pheisā kapo ara jik tharā sāki. At the time ni makopai, yang. Kaja avāvali. Ina kha, ina ishāvāli, ishāvali ina, sā hanglo, harsā zangkhuilo, khai zangkhuilo, kaji hi, ina thāda, table li, phāzāwui dining table li, ungpamlaga ina chili ungzang. Mapomde, ngamukri te ishāvā hi. Ina kha chieina unglaga, ung je table li khikhala, makai kapai wuchu, khikha mazangla. Nata khangngatei mi tao mi ja, kasā thei mi lei ki di ja, morok ki di ja, ja, nai pa dan tao ki di ja. Chithā minus, table li pui ha de de. Chieina. Phone ni kathā di kala, da hao ko di ishāvā ni phone zangki le. Chili ni, na vālolo. Sāsai kala na vālolo, chili pheisā maleila. Then upai le ding ne kha. Table li phone zanglaga. Ishāvā ni ishāvāla, chili phāzā de de. Iya. Aha, nali vaishi. Aha, nali vaishi jina. Nana o sāwui da da rai. Nali nana di ot mami. Chieina ishāvāla, ningla nala gara jiwui. Ningshihaire. Chishuna. Iwui ningli tulu khamukui. Kop akha khami ina mamalaimara jida khi malairala. Chieina. Ina sida hāng chieina bo. Aha, Levi issue kharjang, ishāvāli la kahāng ne, ishāvāli la kahāng ne, hanto guro la kahāng ne, ichāwui aha Levi issue bo. Muji chong wa sāki ki ki bunga sāli sā. Anaongarābing hāngngaipa na bo, ara theire. Kapowui ara theishi mangre. Ha? Ara tharan ni po ko da mi ye da. Chieina chieina kha zingkum kali, lupā thing hangphangā apaila malim polo. Thangthangli lupā tharā maku, po sālaga, kharui sālaga last ya pa ko audit sāliva. Lupā thing lānga lānga laga. Chieina chi kharui kaphui, chieina naongarābing. Ya? Tangkhul, thāda, ram chili. Laa sātheilāk, ha? Laa compose la sātheilāk. Chieina, laga awui compose hi, awui laa kasem katong, kap katong ka English, kap katong Tangkhul, kap katong akma mang. Chieina. Ojā, ojā hobing sāda va, sipai sāda va, da pura alert sāda va, da pamai la ra. Hi Christmas ne, hi duty dan ne, kum kum ne. Laga mi wang ni si tui jo. Ishiwui topic chi khi sāli to. Ha. Pheisā ko kanda hai na shi. Laa compose na shi. Ating ko na, na exam, exam wui competitive exam ni zangpai na. Nsa wui lam zangpai tu, na lam zangpai tu. Laa compose kasā hili ana kasā pam hi. Vareshi laa compose sā sā jida. Chieina Vareshi laa hi awui kathā lei jika. Awui laa hi guitar kongma lo ka. Li chi Masha mala masha kala kapana. Jishuna hoda khalei na masha mala ngareunglu, na hi masha mala kala kapana. Nathum Tangkhul lali chi khaorei, chi lali khathela. Preacher bingna la, kachungkhana la, Jishuna hoda khalei ina nathum masha mala ngareunglu, ngareunglu je. Makashā mili nathum kapana. Maharaj te, arui laa compose sāpa jina va. Awui chi kachangkhatna va. Hoda khalei makashā chi kapana. Ni lau ja. Kapā da kahaina. Ila pā sāsina. Chieina nali hoda lei ko, chieina khipāna da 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 ho lei ko sāna. Aja ithumwuili. Ina kahāng, Tangkhulli thāda, ili ne kaji makathei, kaji hi thāda. Chieina chi khu ara kaphung shongna, khu ai mang de. Aramli pastor na, ning katheilu, nali hoda khalei ni mangā shongrālu, mangā shongrālu, jikha va. Church member bing chi khipāli ko le. Nali ne, nali ne, nali ne, ami mi, nali ne, nali ne. Tangkhul problem chi ne, i ne, i ne, mami ne, mi te ne, pu ji ja ne. Ne, ne, yang ne, yang ho. Church pen, church pen ja pu le, ne, yang ne. Utum sa ne. Ili ne kaji problem hi. A, ishi pa hi ili ne kaji mathei ko kaji pa hi. Ino, a ji ja. Chieina Christmas li na arui hili la, hi. Sari saksak ri sāra laga. Ringphāki ji ina surukhuilaga, ringphāki ina shoksā ji pheilaga, ringphāki ji ne da, marāna i yangra, i yangra, da. Ba yangki ji ne ji ja. Christmas chu kaprali ina idol nao kamang, iwui sākathei, iwui talent nao kamang na shoksālaga, chieina la thāda, yo, awui talent yo da. Chi theilaga, Vareli tengteng sākhui chui. Ani kiri kai para sākhui. Ya. Atu Tangkhulli talent, ichi chang talent chi, miwui talent chi, chi kai mi chung de de de. Ma. Awui talent ma kani ga miwui ne da, miwui ja awui ne da sing di kum. Kila sing, kada sing kum, mang ko sing di kum. Then kai kana ba. Chao, talent kaphung pisa khuilu. Ringrao pheisā singti kapam la tung katang da leni ya. Pheisā hi ithum ni so jin hi. Then ye musi thura tung da. Ringrao pheisā hi ithum ni da singti da tung ringrao ni i o de ringrao lo jilai. Ya, phap chao a, chang. Asa a, phap ta te te. Ithum mi ta hai da singti ba i, iwui ma kani o.